Hello guys, welcome to Kumrik Surung. Silo nolu kapayé ayam kampo kampopé bésugéla yaka yakan ipan kídém bépak sukumané Sokuni mamaké ngolum kangkanpé bujainam videoko kapayé. Odokké video sém start moadapé. Dance lover Sokuni mama kalang. Bíkédé Senapati yago dokon sakor kídídok sonam video dém kalík poto. O, sé sonam video ma, sé Sokuni mamaké lupang lunam video ngépak. Sokuni mamaké ége diyép kangkanpé gagel sonam dém kalík poto. रुको जरा, सबर करो। Ma, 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 ma. Yamné pui mané Sokuni mamaké sonam kídídé orto kamang, oroké belit mangédé bulu. Ngorung agé songkai supayé. Ngok songkainam dém kalík poto. Lo dampak kamur sudak. Pui agé ngam gésudak, pui agé ngam gésudak, Sokuni bí yakagel kaponampé mésudaga. Adan, sé gari tubla mentalné sé lusang kabon. Hei, yamné pui man Sokuni, sondal. Ajon jon sugéla, ajon dong nérém yuméro. Kitik dokké ruané sondal. No ngo mental ém duje, no ngo mittuk so homanko nokké dimak dun. Ai mental a. Ngom éddíko bétté ané kaiyé éddíko ngom honman agom ludak ji érémin tatlík poto ngok dimak sok doi dém. Odokké Jayanta Moyong kintu ami lukalak nam ba ikalak nam aipé kanggap dak baru bík dristi khon mane, kanggap nam oktiré bíké aipé du, thank you log loga pasin. Yamné pui mané Sokuni no supak tatto bo péra ngom okkom na lutoji, érémpé ngokké mittuk dung. Kinda bon, nokké are mentalné gubor kokki gomnam, thet, laura, noi ngok manko dimak karan yesi tíné no. No dimak doyingko luka je. Jayanta ngo rok kintiko dimak sé danger da, kin kabon. Maningko ningko doying ngam sin mépatul ludak sé mittuk sé. Mental a. Thet, no mé mittuk doyingko kéka je. Mittuk doying ngam kímílo no kadé yesi tíné. Ngok manko nokké main karan. Thet, laura, misolia, sondal, yamné pui mané, aminé ruangné. नहीं। Né sílo nolu kabeyé sé agolo munnen kunam doniya. Wah, kya baat hai. Sokuni bí ngom agolo munnen kunam doniya ngaminam dan. Oi, Sokuni, ipan bépak sumané. Yakakan ipan kídí, time kanang no ipan kídí. Phu, ngok sé, sok manko nokké kangkan dan, ipan kangkan dan. Thet, no ipan lurangné, Sokunia. Ipan no nayo bé pusu polak, yamné pui mané no. Yamné langgéla aminang ruanggoné. Hei, phu, ajon dongné dém ruanggoné sé. Síbe bandor kanggel onam sé. Sondalné sé. Sino ngo okkom luyé ji, arom luyé, aromor bahire ngo okkom sin lupa. Bah, yamné langgéla BA first sem no pori luné Sokuni mamaké kitab gaggap sugel pesunam sém takirko ékpak sukal líkto. Phu, sala. Odokké ngo finally roast video ngo momabo, silokolokké roast video ngo mom bonai mabo. O, oi, Sokuni mama. Pasi pagol no bonam. Sondal síbe belanné, yamné pui mané. No oko mane ba misa koisi no pesugola lugol ludan. Okol no roasting video babak to kodet. Pagolné sé. Kitab gaggap sudan na pesugéla roasting video ngo momabo, roasting video ngo momabo émna lugéla motel lungkun. Ai Sokuniya, sondala. Nokké roasting video dé bahire no oinu videoko no mokinang ne? Aru no oko kinné Sokuniya? No sékai mé fake account khuligéla posai língnam. Odokké agdok WhatsApp DP do, agdok photo dém lesumapé, sékai ké photo langgéla, koné logollo aima aima message kéliyo sugéla, sékai mé posai língnam. Édém yam no kindan. Odok bahire no oko kindan? Ai Sokuniya, sondala. No síbe benggonam no videoko mokinda, odokké no oko bonai kindan? Sondal no. Sékai mé posainam no videoko bonai kindak. Odok bahire no oko bonai kindan? Aipé no kinné pané pé video lagom ludak. Thet. Kela yamné langgéla, agom mang lenggéla. Sékai taiyé mílo, ehe ngo yamné lamara, ngo porilung. BA first sem, BA first sem. Aninge yau ba. Ram, Ram, Ram. Sokuniya sondala. Bai. Odokké bí gana bu kadu mul belum mul dung. Amik personal doying kégo dopé. Nok awodé mane no tan nok bipak nam saguli émpé piripé magoling mapé. Hei, Sokuni sondal. Ngo okodém nom personalpé lukan? Ai Sokuni sondala. No je ngok anné buda no lupa lupa lukdung, ai sipé síbe bengolné sé. No ngok yamné langgéla mímbír logollo bengol duma kindang ngo sondal. No oko ngo okodé ngo imurton? Aru nom ngo okodé personalpé attack kan? Ai sondala. No je aipé ngok ané buru penga luka je na agom dém. Belanné sé. Nom silolopé ngo nok éralopé ngo bikoiko agom lukítan? No je sondal no ngom luka je. Odokké nok yamné lanam dé lara ngom lupa ruyé. Yamné langge no kapil síbe bengol duyen mímbír logollo? He? Édém ngo luerung. Kela no CM sitok simam siok laura. No ngok anné bung no lungong kan sondal no. Phu, nok bírméko, nok anéko, nok abuko ngo lukítang ne sondal no? He? Besi agom liyo, yesik sikalíkpa kinda kon. Émpai napa dé bugori umbom némpidak, odo yesém aru til til pijolar sialu ja kinda kon yesi nom. Oh my God! Wow! Silo nolu kapayé. Mentalné dong nani gomé dangkamoti sonam démpak kapayé. Ma, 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 Sokuniya. Ngok sonam dém kabeng mayé. Nok sojong émna lusugéla mímbír konéng gomjet gomrela sonam démpak kapayé. Kalík potoku asina ngo dumílo. Sémpé soné kídí dém kapin tanié kara sola duyen? Sokuniké sondal némpé sonam video kídí dém séko kara sola duyen? Sojo daga émna lusiyé mílo ije mímbír konéko gomjet gomrela sopa lage émna kunu kotha nai. Odokké no ekjoni koné ngolo démpé somang. No okko okko koné dém no songkai kaji, daté koné takam doi no gomjet gomre dola songka Sokuni no. Aru lesi lesila déké aru sondal némpé sonam du soné dém bulu ngol kin bang, kintu ngoluk kabek sonam sé no sondal némpé soda. Odokké yamném latak bong. Au kolang omékol lenka bong. Émpigéla té ammém lubi siyok. Yamné lama da ngo, BA first sem no porilu émna no lusiyo bong. Sokuniya sondala. Odokké nom ngo personalpé attack mang sondal no. Sondal no je ngok anné buropé no pengang ka je yesi tíngné no. Nom ngo silolopé roast dakom sondala, nok ané abu bíro bírméko silolopé lukíma. Sondala. De sondal. No kela ngok ané abu bikoiko lugoyok sondala. Bí ngom video personalpé ladung. Ngo personalpé lamíl agomé kabong mai. Tapung pakbet pai. Are, tatel lukto nom luba dumalang sé Sokuni sondal sé. Ei Sokuni sondal. Nom ngo okoné personalpé langkan? Lukíto no. Ai Sokuni sondala. Nok ome buri maiko ngo dukbo émna lukan? Nai la émna lukan? Sondal. No jane orto kama bagom lukol dung. Sékai mé no fake account khuligel borbayé mílo. Ngom no borba lama kitabol laura. Ngo imur mílo no borba lai. Ngo imur amapé, no ngom borba lama sondal no dikoi digiam díktok. Kat laura. No wo ngokkolo. Phu, sondal no. Sompa, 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 kuna kene sompa, bos tangara ampa. Ei mental édé belit man dialogue kídí ném lugéla ngokkolo pagdang émna dekai sumapé. Ngo mobiyé mana kangkanopé. No. Ei, Sokuni mama, no ngom kangkanopé mokai mapé. No wong amiké dialogue ém no copy géla lugo luyo. Kinda bon. Érémpé no dialogue copy gola amme nom roast kesu siyebo malang. Aning kamap sondal no sé ngok dialogue ém copy pakto dopso pakto émna. Ngoluk kémpé nijor bhorit nije thiyo diya sondala. Kinda kon. Ngolu sékai ké dialogue ém luté émang kinda kon. Ngolu luté pen. Ngolu sékai ké dialogue ém nok kémpé luté ngo émang kinda kon. Sondala. No min sékai ké dialogue ém no copy gola, sékai ké dialogueko lugola idan. Émpigéla pura lusudak. Ngo sék dialogue ém sin copy mang, aru ngo sék dialogue ém sin lumangé. Sondala aiyop tattok. Ngopak nijor bhorit nije thiyo di asu laura. No sékai ké dialogue ém copy géla video mogoné mai. Édépak yesik típénam. Émpigél no ngom mokai kap giyena. Sondal no. Thet. Thu. Odokké ngok siloké sé video sé sokkolo hekh iyébong. Sékai video sém kapopé kato mílo, video sém like, comment, share koi bilang. Odokké sékai anupé gadu mílo, bell icon ka duné subscribe tanlík duné ba dobai géla All option do tubjélík bilang. Odokké misina kamuroi. Sai pai.